Masih ada so yang batap solar deng BBM. Itu batap, itu sama deng dorang basimpang dang kang. Rupa dorang bilang, kadang-kadang juga katu pelayanan di SPBU, dong bilang meragukan. Memang katu cuma bukan katu samua. Iyo. Ada cuma oknum-oknum tertentu. Cuma dong bilang, aduh kadang-kadang memang katu so pake barcode. Mar dorang bilang, oh cuma sampe bagini liter. Bagini, kita juga pernah lia, ada lia di satu SPBU di bagian Minahasa Selatan sana. Minsel. Dorang itu so pake dump truck. Kong de pe tenga itu juga ada gelon-gelon utu. Oh. Jadi dorang le ada, kong kita tanya pa tu tukang baisi, kita bilang bagini, dia so baisi banya di dump truck, kiapa le di gelon-gelon le ada. Iya. Oh ibu, itu kwa for nelayan. Jadi for pajeko-pajeko kata. Iya, aduh sebenarnya kwa kalo tampa isi solar untuk nelayan sendiri. So itu pemerintah so kase de pe batas solar. Solar. Dong bilang taruhlah 50.000 liter. Iya. Kong kage datang kamari, ih kiapa jaga kurang. Sebenarnya pemerintah mesti evaluasi. Betul. Periksa ka sana. Pertamina pi baku-baku tanya akang, kiapa kong kurang jaga abis-abis? Atau pi lur-lur akang kwa ka sana. Iya, jang ada kage petugas dari pom bensin, dia kan pi baisi di pom bensin. Kong lia ka sana de pe tujuan mo ka mana? Apakah dia cuma mo pi baku over di tampa laeng? Iya. Ataupun dia ada bisnis laeng, ya itu harus dipertanyakan itu tu. So itu supaya katu tu solar dong bilang nyanda lancar, kurang. Dan dong bilang setengah mati mo dapa. Iyo, ini kwa torang bacerita ini lantaran tu sama deng ada kelangkaan. Padahal kalo mo pikir nyanda kelangkaan. Iyo, memang sama deng ada kelangkaan. Karena apa tu antri nyanda abis-abis. Nyanda abis-abis kong pe panjang. So itu Kalo antri nyanda panjang, tentu nyanda jadi tanda tanya bagi masyarakat. Toh. Betul.